Ñaga ŋara nano tiŋiri kalli, tente ne ñoŋ, gamban ñaga ŋara ñaŋ pret. Ere dele liwa, walla ga ike ga Đəmwarəŋ təter me kin ñoŋ. Na ega təta, iden niŋ katəge na dole ya. Ike morna ciŋo. Gawajin tagero, đərlia, iđanaŋ, yaani gajwan sigetu. Lan ula ikər morna caŋa, gawajin təta đamo təta al-huwiya, au walla gal gale ləbico, walla identity. Fa ŋen ŋere tətinu, albak cerwa yaro, nel witri. Na ŋen ŋan nəŋ cecom, təta ŋe tola gəl jilo man, lakin ŋen ŋara təta fi, walla gəna ŋen ñoŋ. Lan iđen nəŋ ki gatəka na tole, tara tole gəl jilo man. Kawajin ta gađo ay, gə leđa ili lər tole kin na gabaña. Yaani, tamol giđa la tərtata abd, iđan ga abd, au slave. Lan na təna tole gəna ŋa, tara tole gərđo, yaani, aga đe wai gə leđa, leđa lər tolek. Ashan kida ŋəna ŋara təta liŋa, alə fir walla ikəndər gə Ləmwarəŋ, niño, arərwa təra liŋa tərole gwamancom. Fa alga la, alma ya tər niño, leđa ŋe te đəndər. Fa, mpur ñame, ñaŋgar me, na bəriđa, tiña wardi, na tiña giri, na tiña ko tiŋa nanco. Almar deres iđi ŋi com. طيب، أوكي. طيب، هنكمله. طيب. Atiŋa wanda giđa ŋwani kamane waŋare yada. Tayyib, iya baña da inu tuŋ met ina matin. Ashan ya do ña ga wanda tuŋwani kwaŋ ga wardinu. Luwa ma wa i gagəri na mi. Atiña wanda ta taban da m alga watra ta m. Na durub taman da wajin ta i, lakin da mara ŋa alga watra ta ma. Na i gagəri na i, alga gəri ta mi. Atalo kutəra ŋwa ummi. Ummi. Tayyib. Gata ŋwani ummi na uri. Ummi na uri. Ummi na uri. Nəŋa te ŋwoni ummi game. Ummi game. Fa ŋen ŋan tə game, yaani gaŋəra yaani. Taban ne iurisi mataŋ ya watə tə game, na uri mataŋ ya watə gaŋəra. Ummi game. Alo kutara ŋwa. Uri game. Uri game. Yaani uri gaŋəra com yaani, gaŋəra. Uri game. Ummi na uri lame. Ummi na uri lame. Yaani ummi na uri lame. Atulania yaani. Tayyib, igal ñagwa jutuŋ taltar. Ŋəna arna, igəndər təŋwoni, al ma wal i gogirne mi. Elna təta ummi. Wa ra, taban al ra bel English, lakin kojinta ra bel Đəmwarəŋ. Ra wa i gogirne ri. Ala tərta uri. Ri, uri. Mi, ummi. Ere ŋgaburə wani. Ra wa i, taban al i da bel English, lakin ra gwa təra ta i. Lakin ri. Ela na tərta uri. Neŋwani, re naŋsa, mi, ummi. Tayyib. Lo kutara ŋwa. طيب. Ate ya bico el cia, ŋəna mete. Katəta ummi na uri. Ummi na uri. Ummi game. Ummi game. Game maana gaŋəra, ze ma yeloko. Tayyib. Ummi na uri lame. Ummi na uri lame. Tayyib. Lame ya terniño. Tayyib, nyawan dete katata mar uri. Mar uri. Al ma wal a gogri wal a wal ra gogri la mar. Mar uri, yani, mar uri, yani, mar uri. Mar ri. Mar ri. Mar ri. Ngaptelo na. Tayyib. Zema kata mar uri, mar uri game. Mar uri game. Mar uri game. Tayyib. Katungani mar uri na mar ummi game. Mar uri na ri. Ngela utango ngata mar ummi game. Ala giri ting. Katata mar uri na ri. Mar uri na ri. Nanga tata mar ummi game. Ummi game rayani. Tayyib, aro kata tal ting, tal tal. Tayyib, alo katata, tal tal. Ñiga undra tawani, ñiga uwara tawani. Al ma wal a gogirna ma, wal ma wal a wal ra gogirna mar. Ma, mar. Ma, mar. Palo kutarang ko ina mati. Ngati moni, ngata mar uri. Ngata mar ri. Mar uri, nanungwa ngata ta mar ri. Tayyib. Tayyib. Ngata tengoni mar ummi game. Mar ummi game. Tayyib. Alama ya terniyo. Tayyib, alagare ngulingi ngat, ngulingi anan ngo jenta a, u, i, e. A, u, i, e. Taban ngulingi ba marad ngo jenta ngulingi ngermal. U, i, e. Zamanya ka onda tunga ko artin sino. Na, nu, ni, nga, ngu, ni, nge. Ngulingi ngo jenta ingata. Na tago aga ngogir na nga. Na tegu uga ngogir na ngu. Na tegu iga ngogir na ngi. Na tegu ega, taban al i bi English, lakin ngogir na e. Ngogir na nge. Izan, lawir data nga, ngu, ngi, nge. Rokta longwa. Tayyib. Katingi angwani ngina. Ngina. Taban. Ngina, iwuri mata wa tinti wa tatingini. Kengwar dano. Ngina. Tayyib. Laptong. Tayyib. Izan, ya banyi wa tatinu. Ngulingi, nga kiri jinatia. Ngulingi, nga kiri jinatia ngi. Nga ngi kita bana, darufu do jinta nga. Ata wata ta ada, aga, gawir na nga. Aga watu uga, gawir na ngu. Aga wate iga, gawir na ngi. Aga wate ega, gawir na nge. Ngoni, adar ta ngina. Zamanya ka wanda ta, ngordan sinu, ngina. Tayyib. Ina ara talo ko atar nan, zeme ke roko. Dari su ngina ngi, ina ara talo ko atar nan. Na ina ke ara talo man de kama zeme, ina rota na loka. Ngina ara tinga santin de tinu, alo ko atar, ola nani kender. Kana bagan per, na kabanya wasa inu, talo ko atar nanu, na tel war dir, nder pred yani. Fa, idan ning, kel nge tu, idan ning, kel ning kibanya takal nge tamaranga. Lakin ning erti, na ngungichi, mumkin na tabi fil YouTube, angwar de, zeme ke roko, nuwa Moro language, au angwa mditi, angwa pti, yani, video de angwa chi, na arwa te chong, angwa nge tole, na tanga giri na tanga war de chong. Wa ngini nga piga talo pa jidar, ini kalo manting, atar mora dam te na lam ter. Ngini nga palang arte. شكرا.